Bismillah. Mudah-mudahan banyak rezeki kodong ini hari pergi menjual. Amin. Parfum. Parfumnya, Pak. Parfumnya, Dek. Parfumnya. Parfumnya. Parfum. Parfumnya, Pak. Parfumnya. Parfumnya, Dek. Parfumnya. Dek. Parfum, Dek. Sini na pembeli ya. Tidak ada pi laku, kodong. Tidak ada pi laku biar satu ini. Itu. Wih. Dari mana ko, Lebu? Ini ka, biar motor pinjaman mau tong na lappo. Siapa punya motor ini? Motorna Pak RT kubawa lari. Edede. Palla ka. Jangko ribut. Ih. Apa itu ni, Pak? Ini usaha-usaha anu ka sedeng, jual parfum. Ya, tambah-tambah uang celengan. Ya tahu. Iyo. Parfum di. Mau ko? Coba beli. Bisa ji dicoba toh? Tapi beli. Sini dulu coba dulu. Kali coba dulu. Beli, tapi kau biasa ndak nubeli. Bah. Beli memang itu. Ih. Dicoba dulu toh. Kalau banyak-banyak, sesuai dibeli. Betul. Eh, emang betul. Berapa ini? Berapa ini? 10. 10? Iya, 10.000. Beli mako dua, kukasih ko 15.000. Begitu? Iya. Dua, 15.000. Sini. Dua. Iya. Baru mau ko ke mana itu? Jual-jual. Ih, sana, nah. Ambil dulu itu. Sisana. Ngapa mi ini? Gampang mi itu. Tunggu di toko. Indra mau ke sini. Eh, di kompleks pi nah bayar ki nah. Ya. Eh, ka rugi ka. Eh, begini ya mi ini. Agang kodi. Edede, biar mi. Mana Jenggo ini? Ah, tidak mau tong na angkat teleponnya. Huh. Siapa lagi bayar kopiku ini? Oh, itu sana. Jenggo! Sini ko dulu, eh. Apa, Bunga? Oi, Bunga, apa na panggil ka? Nyamanna minum kopi. Mau ko kopi juga? Eh, jangan mi deh, buru-buru ka. Nanti mau na pakai motorna Pak RT. Oh, dari tadi kutelepon ko, tidak aktif teleponmu. Iyo, di atas motor ka, dari sana ka tadi jalan. Woi, ketemu ka Lebu. Di mana? Di sana, di ndak tahu jalan apa di sana namanya itu. Baru jual parfum. Apa namanya? Jual parfum. Eh, bagus itu, bisa ki sedeng utang. Kau seng utang mami kau nukerja. Tidak begitu caranya kalau teman. Mauna itu teman toh dibantui, modal kecil, mau ko lagi utang-utang begitu. Saya ini beli ka dua, eh. 15.000 dua itu, eh. 10.000 satu. Gitu caranya. Eh, sebentar kalau ada Lebu, tanya ki, bilang mau ka pesan. Begitu? Ya, begitu, bagus. Tapi saya tunggu di pos. Bah, nah, nanti kutanya ki. Tunggu di pos. Yo. Itu namanya teman. Eh, ini parfumku. Sini. Eh, kopi ya tangkis mi dulu, nah. Adede. Bunga iya, weh. Adede. Sorry, Tante. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, tau, warahmatullahi wabarakatuh. Anak rajin nah. Iya, Ces. Edededede. Palla ko sedeng. Eh, ke rumah dulu nah. Eh, Lebu, Lebu. Sini ko dulu. Apa? Sini ko dulu. Ada mau kutanya, sini. Baru mau saya pinjang. Sini ko, iya. Oi, ketemu ka tadi Bunga di sana, di apa namanya? Kenapa sedeng Bunga? Di warung kopi. Mau pesan parfum. Betul ko? Sama kau, iyo. Mau pesan parfum? Iyo. Alhamdulillah kodong. Na tunggu ko di sana di pos itu, nah. Akhirnya ada yang laku lagi. Iya, bah. Weh, nah, utangnu. Mantap, nah. Eh, bah, edede. Ngapa mi ini? Bayar memang, nah? Pi mau ke sana. Ya, boleh, nah. Assalamualaikum. Salam. Eh, mau ko beli parfum, Bunga? Iyo, dari tadi kutunggui ko. Jenggo bilang, pilih-pilih mo, Ces. Nanti kukasih ko bonus, kalau mau ko. Beli tiga dapat satu. Harum itu. Pilih-pilih mo. Tidak ada kusuka baunya. Tidak ada saya suka. Ah, harumna. Eh, coba mi. Tidak ada deh. Nih, Bunga, harumna ini kau, eh. Yang mana bagus? Ini, ini seperti parfumku. Uh, kau, eh, ini harum semua ini parfum, eh, Bunga. Yang begini baunya. Bau apa itu? Bau apa, eh? Coba deh. Korasa pi dulu, korasa pi dalam-dalam. Itu, nah. Eh? Rasa kelelawar ki. Eh, perbaiki. Pokoknya kau carikan ka, harus sampai dapat, nah. Bagaimana mau ko dicarikan kalau tidak ada merekna tisunu? Apa merekna? Itu tadi baunya, ada tisu mi situ. Tunggu, carikan ko. Itu, itu tisu tuh. Oh iya, ini. Pokoknya kau cari sampai dapat. Kalau perlu kau minta bantuannya Jenggo. Kau kasih ciumkan, kau kasih ciumkan Jenggo ini. Sangarna bauna. Sana mi, anu, bawa ini. Parfumnu. Tunggu ma pale nah. Kusimpan dulu pale tasku. Iya, iya, iya. Pulang dulu ke rumah nah. Iya, cepat ko nah. Iya. Kau kasih ciumkan juga sana Jenggo. Bau katea. Ih, ada Jenggo. Ke sana ma deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, capekku, Jenggo. Jenggo. Eh, ketemu ko sama Bunga? Iyo, ketemu ka tadi. Tapi kenapa begitu muka? Harusnya bahagia ko karena mau pesan Bunga toh. Itu mi jadi masalahnya. Pesangi, Jenggo, parfum. Baru itu parfumka tidak kutahu bagaimana baunya. Hah? Lain-lain kurasa itu baunya. Tidak ada kudapat. Baru? Siapa tahu bisa ko bantu-bantu ka cari gitu apa bauna. Eh, bagaimana caranu mau dibantu na? Dan Bunga juga ndak na kasih tau ka bagaimana rasanya tu parfum, bagaimana baunya. Mereknya juga ndak na bilang-bilang merek apa. Itu mi juga. Mana di? Eh, tunggu. Ada na kasih ka sampel pale. Sampel apa? Ini. Tapi mana mi itu? Barang hilang i. Tuh, nah. Nih. Kenapa, eh? Apa itu? Bau, ada. Eh. Bau kelelawar. Cium, eh. Hilang itu? Bau, adede. Iyo. Bau apa itu na kasih ko Bunga deh? Ndak tau, ini na kasihkan ka contohna, na susahnya dapat. Eh, ndak kutau ki. Adede. Kasih dia dong. Eh, perlu cari deh. Iya, apa? Iya. Dulu nah. Bau apa itu na kasih? Adede. Adede. Tunggu nah, perlu cari dulu nah. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, Bunga. Sembarang tong na kasih ki Lebu. Parfum rasa apa itu? Rasa kelelawar ki. Ah, lagi tidur-tidur siang kah? Eh, Bunga. Dari mana ko? Ada kopi kah? Edede, kopi. Kau tu baru tadi sudah minum kopi, baru saya yang tangkis ki. Terpaksa saya utang lagi di Tante. Ah, kau, saya kopi mahal, saya kopi gratis. Weh, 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 ada mau kutanya ko. Apa sedeng? Ada tadi Lebu. Parfum apa nukasihkan itu? Kenapa bau? Tacampur-campur ki bauna. Ada mi bau kelelawarna. Ada mi bau tikus matina. Ada mi bau bawangna. Nucium juga kah? Deh, muntah-muntah ka itu kau, eh. Woi, apa kah? Merek apa? Kenapa saya baru ka juga rasa begituan? Woi, jangan ko ribut nah. Jangan ko tanya ki Lebu, nah. Weh, pantas sudah bol. Nucium juga. Pantas sudah putus sekali. Nucium. Bikin rasa tuh. Apa? Ulangi bede. Parfum apa? Weh, ketiak. Weh, ketiak. Rasakan mi ini. Parfumku juga, rasakan tong mi. Ini mi, ini mi.